Brûler, incendier. I brûlenut lès papîs, ils incendient les papiers. Mète èl feu, allumer quelque chose. Dji mèt l' feu à 'ne saqwè, j'allume quelque chose. Brûler, incinérer. On brûle ès' côrps, on incinère son corps. Poussî, inciter. I pousse à gagnî, il incite à gagner. Clinsî, incliner. I clinse l'aroswè, il incline l'arrosoir. Jin.ner, incommoder. I jin.nenut lès vijins, ils incommodent les voisins. Aprinde, inculquer. Il aprind à sès-èfants, il inculque à ses enfants. Rinde fayè, indisposer. Ès' musique rind fayè, sa musique indispose. S'èfeuwer, s'infecter. Èl blèssure s'èfeuwe, la blessure s'infecte. Èfoufyî, impressionner. Èle m'èfoufîye branmint, elle m'impressionne beaucoup.